Temeimba Tsüngrem chirtem, maneni dang ajak dangi Yisu Khrista temeim salem osang bener arur. Tanü joko December 5, Christmas onük jembitsüba mapang, aser Christmas runem jagi alima ajak sünga temulungjang sangwadakja asenok pelar masü no. Merry Christmas. Nenokia Merry Christmas ashiang. Merry Christmas. Merry Christmas. Tepela salem ta asenoki salemteper. Saka tejak nung, temulungjang nung tepela ka melira, tebang mechi ola kisang jagi tepela Christmas salem osa lemsatepba tetezü madoker. November 29 devotional nung Christmas osang jembitsü renema liasü, saka Tsüngremi Hokolbar anepdang anabaji atanung kü topic melentsü nung, Osang Tajung Johan tapu 9, 1 nungi 12, Yisu alima tesangwa ta asüba onük nung ajemdaker asenoki angaogo. Taoba Deobarnü jembitsü sarasadema Tsüngrem dang asüngdang aliba onük ni taonung asenok den lemsatepner. Aser onükji Yisu Khrista alimai aruba kuli asem. Yisu Khrista alimai aruba kuli asem. Ibaji onük tamen taktak asütsü. Asenoki ano ashitsü akok, kechiba Christmas amungba kuli asem ta asenoki ano ashitsü akok. Asenok tajemdakdak asütsü atema, Filipi kaket nungi, tapu 2 tukong 5 nungi yamai azünger, kar temelenshitsü lir, aser aji jaka anesü nung lir. Ni nenok dang azüngdang, nenok ibaji angatettsü. Anungji Khrista Yisu dak koba mulungsentsü liasü, aji nenok taka liang ta shia lir. Temelenshiji koba ta asübaji kechi temulungsentsü ta asütsü. Koba mulungsentsü ta zülua lir, ibaji kechi temulungsentsü ano züngshir. Anungji Khrista Yisu dak kechi temulungsentsü liasü, aji nenok taka liang. Pa Tsüngrem mesükba nung liaka ta lir. Yisu jagi Tsüngrem mesük masü. Yisuji Tsüngrem. Idaki English nungjia, Ao nungji tera aiblena mipzüka lir. Who, being in nature of God ta shia lir. Anungji yamai azüngtsü, pa Tsüngrem sür nungji, Tsüngrem sür nung Tsüngrem den saku alibaji süta ayutsü ta mezüngshi. Saka pei sasa tazüngla kümer alar ama küma, nisung ama aküm. Aser sorubang nung nisung ama kümer pei sasa ajema lua, tasütsü oda kangki nunga asütsü ta shia anga aküm. Anungji Tsüngremi pa tematiba jenjangi ajungket, aser ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü. Layuji yamai rateter, Kibuba Yisu Khrista dak kechi temulungsentsü liasü, aji nenok taka liang ta shia lir. Koba mulungsentsü ta süra jibo aika nung option agütsüba mai. Saka idagi melenshitsüba maji, kechi temulungsentsü liasü, aji nenok taka liang. Ozüng ka mai aji agütsüba lir. Kechi liasü, kasaji nenok taka litsüba. Yisu jagi Tsüngrem mesük masü. Paji Tsüngrem lir. Anungji, pa Tsüngrem sür nungji, shidakba nunga Tsüngrem sür nung, iba timji süta yur külen, alar ama nisung sorubangru kümer alimai aru ta shia lir. Pai aremzükba, tila kümtetba, ajemaluba, tangari mezüngmeshidang tekong tendakba, kangki tongi atutsü tashi tendakbaji alar mesük. Alarji kodang tepseta indokner tepseta indoktsü, koma rishi kangshiner kangshir, shinga kibur mali, shir kidang alar lir, par meyonga süngdo. Alar jagi ni iba temerenshia magitsü, iba aontenya ni mejungtsü, iba süshi tamajung ya ni magitsü, nibo kimalen ni mayiptsü, kilem nung ni mayiptsü, iba mapaji ni meinyaktsü, ni kanga pelarmer anisüngzü agitsü, taji alari ashitsüba, pai iba temetenji mali. Anungji Yisu taitsüba tulu liasü. Pa pur külen rishi kangshir, kangki tongnung tepsetsüsa taijiba dak tongloktsü, saka pai sasa, pa sasa ya tim masü. Ni aka temeten lir nung, ta Yisui mashi nung, pa mapa taküm jagi alar mesük, saka Yisuji alar masü. Saka sorubangrujibo nisung ama kümer aru. Lanurtemi drama idang, Yisu mesüka sübur, kotak tenyar mesüka sübur, chuba mesüka sübur, tetsü tebu mesüka sübur. Mesüka sübuba dang ashi, actor, actress shiba ayir, shidakbajibo, pai stage nung süba libaji, shidakba nungbo paji masü. Yisu jagi in the form of human being, meimchir mesükba nung aru dang ashi, na oji Tsüngrem mesükba nung masü, saka meimchir mesükba, meimchir ama sorubangru keter aru dang ashi, paji Tsüngrem. Tsüngrem sür nung iba jenjangji toktsür külen meimchir level tashi agi aluba iba indang ya ashir. Tazüngla kümer aluji do ya shiba atema na aser ni atema lir. Osang tajungji ibaji lir. Yisu alimai aruba indang kuli asem ta shiogo, mezüngbubaji, to erase the misconception about God. Tsüngrem indang mashileni angatetbaji aitoktsütsü asoshi aru. Old Testament mapang nung, Tsüngrem koda angatet, ibaji Tsüngrem dangji masü. Saka iba ya ta tejak o tejak na jiteba, shidakba nung ane koshia iba ya hi ta mapa agi sayutsü asoshi Yisu Khristaji alimai aru. Tejen lai shiba nung, Yisuji kanga dang temeshi, ana saya otsü makok, Tsüngrem tenüngji meteshitsüla, putiri tanglaka, ordinary nisung commoner si Yihova Tsüngremji tebang nungi atoktsü makok. Ano paji kanga dang talanga nungi pila war lir. O tongdar, putir, ainkar ajanga jembitsü, Yihova Tsüngrem ya parnok ajanga shioktsü, aser nütsüngtem dang ashitsü. Anungji nütsüng nungi talanga pila wa lir. Nütsüng jagi Yihova Tsüngremji metongteter ta angatetba liasü. Aji masü. Yihova Tsüngremji talanga pilar li masü, asenok rongnung lir, ne ten lir, ane koshia lir, ta Yisui angatetdaktsü asoshi aru. Hau, Tsüngremji kanga dang temeshi, saka temeshi nisung jagi temenenpur dang ya arua agi, menenpur kibong nungji külemi chia ajemer, temenenpur tenji külemi alir. Hau, temenen mapa inyaka chia ajema ashir masü. Parnok tenji külemi mingle sa. Ni nenok atema lir to, nenok ni atema lir to, nenok kechir to ta, temeshi sang jagi, memeshiba nübur lenjiji, par ki atatsüng tashi, asen mulungjang jagi aiter. Tejen lai shiba nung, Tsüngremji kanga tashi tait, anungji pleasures, asenok sedok senema, pela liba, asen tashi ya, sama tsütsü asoshia aru masü. Discipline nungdang, Tsüngrem tsüngkaji osaratsübua, sepai tulur kamai, mokremerang tsübu süda litsüba masü. Shir manga nungdang, tatem nung, tatembang tiba nung, Tsüngremi merenshira shi, nisung ajak, tila teri ajak nung, action agitsüba Tsüngrem masü. Tatembang nung, mulung ya aotsüba, temerenshi dang ashi, alima nung, tila teri aruba ya corrections. Tsüraburi tanur correction agütsür südi. Tenao nunga matsüker, ajungdang tabu nunga mashia, tena tebu junger ako. Salema apreshi ta aser, correction agütsür, asenoki alima nung ajuruba ya, ya temerenshi masü. Yihova Tsüngremji temerenshi agütsüba Tsüngrem masü akodi. Tetsübutsü Tsüngrem masü ako. Saka temeim akaba Tsüngrem ma. Tejen Lai shiba mapang nung, tsükchir den rarateper Israel nungerji, taoji makai samatsübaji aliasü, saka iba putu mapang süyogo, techir putu mapangbo, taoji aliba putu akodi, temeim aliba putu akodi, unmerciful, taoji magütsüba, mangayangba Tsüngrem to masü akodi. Paji temeimji ongsarago. Taojiji asendak malangba sayur akodi. Pai aibelener ajak mapa ajak nung merenshitsü ta masü ako. Noklang ka aibelen nung final exam nungdang fail asü pass asütsür meteba mai, judgment ji Yisu Khrista tanaben alimai aruba mapang nung, o bendangji pai kendang asütsü. Na taküm alidang, ni aküm alidang, tashi mai jenti inyakjunga, Tsüngremi o mebendangtsü. O bendangji ka dang lir, aser Khrista tanaben alimai aruba mapang nung, tebu tsüngdang, o bendangji asenoki ajurutsü, aser ibaji first and last. There is only one judgment day. Mulumi aser kotak ta dang lir. Anungji misconception, Tsüngrem dang tayangatebaji yamai ratetdaktsür, Tsüngremji temeim akaba, kanga dang caring for the sinners, temenenpurji pai kanga dang junga nüba lir akodi, aser tai inyakerji pai tatok agütsüba Tsüngrem akodi, paji merciful, taoji akaba Tsüngrem akodi, aser paji asenok nungi talanga pilar wali masü, ne den kü den ane kushia mapang ajak nung lir, asenok nung tena lir akodi. God is Emmanuel. Tsüngremji asenok den teti tena lir ta asüba Emmanuel God. Teti dang asen den tena liba Tsüngrem akodi. Pa temba, pa presence ji aseni recognize masür. Tanga shi, Khristaji, Tsüngremji asenok den teti tena lir. Tanabuba nung, pa purpose ka temaro. Tanabubaji to express God's love. Tsüngrem temeim indangji mapa agi küma living example. Taküm nung tatishitsü ka küma mapa agi sayutsü asoshi Yisu Khrista alimai aru. Osang tajung, Johan tapu 3 tukong 16 nung, kechiyong Tsüngremi alima oda meim nung, pai pei ajaso chir ka dang aliba agütsü, shirnokisa pa dang amangdir, mesamatsü, saka teti taküm akatsü ta lir. Jangratemtsüji, odang meima ta saja, na kechiba iba suro ta majung ya, yamai meimer. Kinunger shingaia memulunger, adianu shingaia memulunger, na kechiba, pa ki ya yamai oner, la tenia kechiba yamai, pa mamangar to. Oba ni odang meimra ja. Meimbaji tabang jagi rasa shitettsü makok. Odang meimer ji to court marriage akir, mesüra bangla kechi kechi ta asüteper. Iba tenji kasa masü, otsü angatettsü, odang meim nung ta asüba, iba oren angatettsü mechi nung, iba tatishitsü ya benra rurang ashi, court marriage ama masü kodi. Oren ji angatettsüba benra rurang. Tsüngrem jagi, meimchiri nisung tepseter, jabu jari tesüngmangtsü, nüktabang ta tesüngmangtsü, azü tokshir, külak kübong lir, tashi mapa inyaker, mapa tamajung, aochiben, aochia meimaka, tatoka agütsüka, ano yamai nang inyakba ya, temeimtsü malia, aochitsü malia, kinunger shiben shir manga nungbo, sensa arubaji kidang kimangi memeteta, ta Bible nunga mapang shia agütsür. Shijin shir mangaba jagi, metizük joko disown. Onok kinunger rongnungi pa züngdoker, onok kinunger masü, ta paper nung agütsür di. Iba dang nungi noklang ben tamajungba aseni nüker. Saka Tsüngrem jagi odang meimra asüngdo. Pai bo paper nunga magütsür ago ya. Tsüngrem chir rongnung, Tsüngremer kibong nung, pabo Tsüngremer imli nung metendaktsütsü. Hindu nungeri RSS anir, India nung tesüngmangtsü rishikangshir. Pastor tem tepseter, Christian tem rishikangshir, tala ki bensatsür, ano Muslim, Islamic countries nung tesüngmangtsü rishikangshiba. Saka Tsüngremji temeim akaba Tsüngrem asüngdo. Muslim nunger jai pai kaji tepsetaka, Tsüngrem jagi ano parnok jang temeimba asüngdo. Hindu nunger jang temeimba asüngdo. Christian anemer jang ano temeimba asüngdo na. Iba jagi asen Tsüngremji temeim akaba Tsüngrem ta shirdo. Aiya, ni yamai mejungi liakasa, Tsüngremi yamai meimba ya koda. Christmas, Christmas ta asüba ya koda. Business profit. Shishilemba nung tajangzük angutsü asoshi masü. Shopping. Soshi tapu tapu alitsüba, shishitsüba masü. Sempet tapu tapu atema masü. Celebration. Christmas celebrate asüta masü. Ya Christmas ya Bethlehem atema masü. Christmas is not all about the shepherds nor wise men. It is about the love of God. Tsüngrem temeim mendang rateta shisa asoshi Khrista ji alimai aru. Aser asenoki Christmas ya amunger. What is Christmas? Christmas ji kechi? Sabang na, o ta sagi. Christmas tetezü tatoka agütsüba. Sabang tatoka agütsüba ji kechi aser, teti taküm agütsüba. Shirnoki pa mangdir, iba earthly life ya transform sür külen heavenly life akümtsüba. Kotaker taküm akümtsüba asüngdo. Temeimji ajiado. Christmas tetezü tatoka agütsüba. Ill feeling, mokok ajia bilemba, majung bilemba, tashi maita liba, ajakji tatoka agütsütsüla. Sempetji agütsübaji timako. Kechiba Bethlehem nung Yisu asüba nang mejemitsü. Sanükertem nang ya tokba kechiba mejemitsü. Wise men nang ya tokba kechiba mejemitsü. Herod nang kechiba mejemitsü. Item ajakji nangdak. Saka crux of the Christmas, tiyongtsüba o mulungji na, tatoka agütsüba ji adi. Sabang tatoka agütsüba kuli kechi? Teti taküm agütsüba ji ado. Osang tajung. Osang tajungji kechi? Good tidings atema aru asüngdo na. Osang tajungji na, timla agütsüba tia. Sabang timlaji kechi? Tatoka agütsüba tia. Tatoka agütsürji full-fledged heavenly citizenship, kotaker senso kümdaktsüba ji ado. Aji koda süra kümtsü? Kotak nung alitsübaji koda. Iba atemaji Yisu Khrista alimai aru. Sabangla, who should be forgiven? Shiba nem tatoka agütsütsü? Everyone? Tatokji na, ijemer, nüktabang dar nisung tepseter, ya item ya dang temenenpur ama bilemer masü. Temulungjang nung bilemba, aji ajemba aliba aliru, asenok ajak temenenpur, ni pastor ka lir, reverend ka lir, saka ni temeshi nisung ata ni meshitet. Meteta aser memeteti aibelemba. Tsüngrem dang sarasademer ni temenenpur lir, meteta memeteti. Tai menaba. Anogo tepyonga tema. Yisu nai tatoka kejang mano ta aonung shia tato mepir masü no. Ni temeshia ta sür bangla ni Tsüngrem ajaji. Tsüngrem dang temeshia shi. Shinga lima nung temeshi maliago. Metetabo mi nakar sütsügo. Saka memeteti mener asüngdo, aji temenen asüngdo. Aji agi menenpur kümdaktsürangdo. Resist mesüteter, menoktangteter. Kasem sür bang ka nungbo, tuluji mesüaka tilateri nung asenoki aji meshida meliteter, aser aji meimchir mena. Aibelentsüba, to err is human. Aibelentsübaji meimchir mea. Saka intentionally, asabo taiji memenatsüla. Metetabo taiji asenoki meinüktsüla. Jangratemtsü kaji tatoka agütsüteba. Hallelujah. Yisu Khrista asemdang agudi. The birth of Christ, the death of Christ, the resurrection of Christ. Yisu Khrista asüba, asüba aser resurrection. Very relevant. It is a revolutionary. Putu putuber, Yisu asüba, pa asüba, shiaruba jina, kanga relevant, tebutep, tesetep, ajak nung fit in süteter ya. Asüba ya revolutionary taku tsüngsen. Taku tsüngsenji kechi, taku liasüji ajungtoker, na, taku tsüngsen tsüngtoker, tasen kagi melenba. Court, court of justice, established court norms ka lir, advocate ti, judges temi, pa nem verdict, tatoka agütsüba, pai case akoba indang jagi, iba jagi alima nung taku tsüngsen bener arur masü ako. Policy tana nung ayuba, jail nung ayuba, village council-i, youth association-i, voluntary organization balalai social evils azüoker, item jagia temelenshi bener arur. Saka revolutionary jibo na, forceful, tashi maki, shiki nung shibanga ayuba, mesüra bangla tenarong nung tala sendakdaktsüba, mesüra bangla shiliyokba, ak achiba, senji achiba, kinungri na metendaktsütsü, yimten nungi jentokba, aritokba jagi taku tsüngsen bener arur masü. Temeim jagi dang taku tsüngsen bener arur. Tsüngrem temeim jagi dang taku ja tsüngtoker aser tasen ka bener arur masü no. Tasenji kechi, new life. Alima nung revolution tapu tapu tokba ina. Kü mulungjang nung Tsüngrem temeimji lira, iba jagi ni kongshira, ni haoda kizakra, iba jagi kü taküm nung taku aliba, tasen tabak aliba, ajakji shidoker külen tanang kümdaktsür. Tur nemenema, takümji tanükshitsüka, jangratemtsüka yanglutsür. Aser Yisu Khristai alimai detail estimate project bener arogo. Technical nisungtemi aser Naga nunger aor ki makaba shinga mali. Na technical engineer mesüaka ner kia südang nai meteta lir. Nai angashia lir. Aser talisa tazüngremi meta lir. Engineer bai estimate kodang yanglur bener arudir, temeteter contractor jagi, mistri jagi repranger, o iba ya alia feet pai ka yangta asüra, merangji 20 mm, 22 mm a kyangta asüra, post nung trok agitsüla, ti agitsüla, mesüra bangla, king post nungjibo, 28 mm ji 16 bo agitsüla, 22 mm merang ko inoktsü, ring koda asütsü. Aser feet ko iwar, inch ko iwar koda asütsü. Item ajakji noksa nungji lir. Aser ibaji asüngdangtsübaji expert jagi o menüngdaker. Ajakji jongjong anang confusion kecha mali. Mipshia, mipshia noksa pezübonga yanglur bener arutsürji do. Terata kecha mali nang inyaker ya. Iba estimate ji na, Christian taküm ka litsü asoshi ai, detail estimate ji ita lai shiba ya hi. Iba lai shiba hi, estimate ji. Na koda litsü, nai koda jembitsü, na koda sübu solemtsü, koda liba lirutsü, koda sarasademtsü, koda kenadentsü, Tsüngrem dang kechi koma koda ashitsü, item ajak detail ji ita ki agüja lir. Ashibaji nisung ajakibo, estimate ya ajakibo mangateter. Ajakibo ratettsü makok. Laipuji shir lir aro. Tanela nung tangateter lir, item jagi estimate nung yamai lir hi. Asenok yamai asütsüla, yamai asü luteta, luteta, rateta shiba mai. Yisu Khrista alimai arubaji, na kotak yaotsü, alima nung jangratema lir külen kotak yaotsü asoshi pai detail estimate ka benra arur, asenok nem agütsüogo, asenok ajak ka nung copy kaka lir. Kü ka nung iba copy abo ter tema lir, ter ta lir laishiba ya. English nung teneti ka, Ao ya version. 1964 nungi tenzüker, tasenba, tasentibaji pai. Ajak ya lir ya. Estimate detail kar. Ashiba estimate ji azünger yarbranger, mangatetang, ano temeter dang asüngdanger. Technical nisung dang asüngdanger. Ashirtemji, o, iba ya yamai ya hi. Merang ya ya kiang ta süra. Ya lintel ji ya kiang ta süra. Metongji yamai ya sang ta süra. Ventilation ji ya ilang ta süra. Tanü hi, na ya iba estimate ya züngter mezüngteter. Ajakibo noklang nung noklang estimate ji merbangtettsü akok. Shiba yanglu, pa den council masü, expert liaka, estimate yanglusang tang masüngdangibo, shinga ya ajak ya angatettsü makok. Tsüngrem dang masüngdangi asenoki laishiba ajak ratettsü makok. Tasembubaji reassurance of life. Tanaben teti taküm akatsüba tejangja, tejangja osang agütsüba Yisu arubaji ya. Aser aji kechi ajanga, shia aruba ajanga lir. Nenok shinga shia marudang südi, nenok ya manger mamanger, shinga ya shia maruji do, shia arubaji kechia memeteta do. Saka ser tasemnübo nung shia aru ta se, atangji jila nung Yisuji shia aru ya. Iba jagi asenok ya manger. Kanga meteni, shia aruba meteni, Christian takümji tasü lir. Tangar dang nungi balaka uniqueness of Christ, Jesus Christ. Yisu Khristaji tangar dang nungi alakteta balaka ta laipuji shir mi jembiba ya na, shia aruba ya ja. Timla jibo tangar ya agütsüter ado. Miracles ya tangar ya inyakteter ado. Temeim abaji inyakteter ado. Tila kümaji alir ado. Saka item Tsüngrem, item tesayur do, shinga shia maru. Shia maruji do, pa daka tashi tilaka liasü, saka takümji pa kibur masü ja. Shia aru sangjibo kibur. Tesayur shiba, alima nung tesüngmangtsü mapai nakar asü, pai pa sasa shia marutettsü, saka Tsüngremi dang pa keni shia arudaktsütsü. Shia aruba Tsüngrem dang amanger asünung, keni dang balaka ta asübaji, ibaji lir. Temeim adianutem, nai na ser külen molomi oner, oner teka makangangjo. Molomi onerba, ser külen molomi oner karanga lir mali. Temeim adianutem, nisung tamajung sang, Tsüngrem dak ni mamangtsü ta jembia liaka na, na ser teti tatemaka, molomi nungji nai rongner merongner ta asünung, ai ni rongner ta, rakteba bulatebo shinga chir ya teka mamakangtsü. Ni bilemer, iba Tsüngrem o anga shir yagi na, na koba jenjang nung lidir liaka, nai molomi oner ta nai kodang mashitsü. Shiba ibo, taküm tepiong, tatemaka molomi onetsü, rongwa linetsü. Saka ni ano tasüngdang ma asüngdanger, na ser külen shibai sa kotaki oner teka makangangjo. Hei, ni tama süni. Ajaki makangtsü nungkoda, kotaki moner shinga mali ado. Tachiba mali, tanüng tako mali, taya tsütsüra kecha mali, ajak status kecha mali. Alima nungbo ki balala nung alir, kar azü ki nung, kar nok ki nung, kar lung ki nung alir, kar AC nung alir, kar electricity amaka lir, kar para ki nung alir, kar tax agütsür alir, kar tenla ki tulu nung külemer, kar tila nung tax agütsür tenla ki asüba lir. Saka na kotak nungbo, Dimapur Ao Baptist Church, AC Church a bener maotsü, Zunheboto nung tajungba ya bener maotsü, Kohima nung aliba bener maotsü, Europe nung aliba, mesüra bangla kechiki nung aliba, tenla ki ashinga bener maotsü akodi. Kotak nungji na facility ji kasa dang asütsü, aor tema ajak kasa temesüng sübutsü. AC a menüngdaktsü, menden itemia menüngdaktsü, sound system a menüngdaktsü, jembiba jaja ya angashitsü, ajak choir dang asütsü. Ajaki ken tena tsüngsanga dang, tenüngsangba ken dang tena litsüba, jangratemtsü. Ni ken tener masü, tajung asütsübo toktsür, tangar yanga shitsütsübo nang kena tener, atener ako, matener ta masü, kenjibo kanga dang meimer jidok. Saka ni kotak nungbo, ano, nai tenteba maji nia tentettsü, anaji kasa dang, part ajakji nia otettsüba süngdong na. Part ana dang atener agibo, ESP, by the virtue of pastor, tenzüktsür jido, iba kenja atener, pei sa atener. Saka kotak nungbo tenor a tentsü, alto a tentsü, ano ajakji tentettsüba. Note nung bener yong kotak nung yua yi tentettsüba, sayutettsüba. Ajakji master dang. Shinga tilaba mali, sensaker kecha mali. Ajak takar dang, ajak tashi dang temerang, ajak ajema lur, ajak tekümdang dang, aser tajitetsü kecha mali kotak nungjibo. Tajitetsü tila ka ta melidang asenok ya na. Sorobang rua tebur tajung dang asütsü. Shinga tebur tajung, tamajung kecha malitsü. Ajak tebur tajung dang asütsü. Temimtsü dang. Jangratemtsü dang asütsüba. Iba takümji reassurance agütsütsüba Yisu Khrista alimai arua dia. Temima tian otem. Tanü iba world pandemic satoka maklemteter. Tanü positive agi kar sali kaji koda. Mangyim ja shinung lir. Kinunger kisinang leper nung aremer. Kinunger amungi nang Dimapur nungbo hospital nungi tarik leper bener aor. Mangyim ja shinung lir sidi. Na sensabu tia. December tetenzük. Senabu tsüba to ter ta shinungbo tongjang ta aser talalok asütsüba. Mortgage aliba pata to akitsüba. Alimang to akitsüba. Ano Interest agia principal kümer sangkam nungibo double aotsüba. Shisabulua dang lir. Tia ka kena, pandemic tang ya nibo kanga buler nung keta. Sübu sülemtsü nung sen indoker. Shopping nung ma indoker. Achi achima nung ma indoker. Media. Tanü koba kibong kümo koya, pandemic ya maru nungbo, Dimapur nung ishika dang rusu rusu dang chimbia lila asüng. Town nung ya nung mer yang kwe ka dia ngater. Sangkam ya na ya labor bang tetsü nung. Pandemic ki bener tsüba temoatsü ya ulura ya. Pai ka den ya tsang nung lemsatsüba ji. Ya temoatsü un sarar do ya. Pandemic mapang nung, lokti tila terai ka dang lir item ya kecha, asenoki function masür ya. Itemji maliyonga odang liteter. Itemji wa anen nang, anen ya rong kodo. Na item, tebenja tila nüngdak saka ji maliyonga dang liteter ya. Melang melanga ka leti ya rong ma. Celebration sati nunga, nisung noklang ka arur, sarasadema serba kizüka aor, ak ter metsü metepseter, ak ka tepsü nung, ana tepsü nung teper ya to. Satia teti amai nang satia arung ma. Iten süki ama, narua ki metsükbanger, tanü itemji menoker ya. Birthday celebration makar, mesüra bangla Jubilee tulu tu makar, Tsüngrem nang kechi nüngdak, what is needed, kechi nüngdak, nüngdakba ji dang ashi, sulok sura nalok nara kecha mali. Yamai dang onung mena, na takar asütsü. Ita senji chira, idang prayer sidi na. Extra expenditure mali atu ya. Yamala tia ka nung, aser Dimapur nungbo, ano lokti sende melabokteter, ane kushia kiyong ajak nung positive adoker ji, muzüma kaba temena tebaka, nisunga chururep dang menaba tashidaka ya. Anungji, Tsüngrem tenüng ajurutepdi, nisung den ajurutepba ya, Tsüngremi vaccine agütsütsüji, iba mapang tajung ka ta südi, shaliba mapang ka lir. Iba mapang nung Christmas amungtsü asoshi na kechi ter nemba, nai koda Khrista ajangzüktsü bilemdar. Khrista arubaji onük asüngba ta maru aja. Tetsübutsü Tsüngrem masü kodi. Temeim akaba, taochi akaba, talangka pila wer kotak nungji masü. Asen mulungjang nung Tsüngremji lir. Pai meimra asüngdo. Aser pai asenok koda litsü detail estimate, Tsüngremer temeim. Mejungi liang kasa odang meim nung, teti tatem akaba, taküm jini agütsü, temeneni, teti tatem akaba, timtem mulumi agütsü ta aru, aji masü. Yani taküm tepela nung teti lidaktsü, aji agütsütsü aru. Asüba temeimji. Pa Tsüngrem ser nung, alar ama, nisung sorubang ru kümer, alimai ru asüngdo. Anungji, kechi Yisu Khrista dak liasü, aji nenok daka liang. Yisu dak kechi liasü? Temeim liasü. Yisu dak kechi liasü? Tatok agütsüteba liasü. Yisu dak kechi liasü? Ajemaluba liasü. Na, aika dang lir, saka temeim, tatok agütsüteba, aremzükba, iba shia to ya. Christmas tetezü, tatok agütsüba. Tatok agütsüba tetezü, teti taküm tepela dak ki aitsü asoshi, kishi lapoka toktsür, arungne, tarunra ajak arungne ta ajaba Christmas. Ni Johan Baptistbai Yisu arutsü mapang nung, lisa salatsü metemsü ser nung, Khrista sadok sadoka jajadaktsü asoshi, longkong metongshia yanglutsü, telembok süsü metema yanglutsüba, ongsem ma metema, alia lua ajakji metonga yanglutsüba, aruba mai. Christmas, ano asüng onük tuluba lir, mani nang jembi onga otsü, introduction ka ama. Niba Christmas osang bener asenoki, kene danga mezüdoki, Tsüngrem o nungji mapang indoka pa külemdi ne ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, ni nenok asoshi, temoatsü meshia sarasademtsüdi. Kibuba, na lima nung liarogo, aser ne melen kotak tenyar, yaritsü asoshi saka ne chirtemi. Meimchir, tanalar nüngdak nung yaritsü asoshi, nai alima putu balala nung, ne chirtem shimten nung kanga pelar. Ni metemsüba taküm, saka tenüng tetaoba nai jatet nung, ne tenüng nung ni item, Tsüngrem o angashir ajak moatsür. Arishi moajang, anema liba taküm agüjang, Tsüngrem o angashirtemi ahi, temeimba kibong nung tetsü tebu ser, adianu ser mangyim tia nung lira wade Kibuba, karbo hospital nung lir hi, item o angashir. Tsüngremi nai itemji, anepjang, mangyim ja shikor jagi, kenebo ojala obala shiarutsü, otila oyala, aser kenu nunger shiarutsü nungoda, kota nunga jirutsü nung nai iba tangataba jagi, ani sengzaka jangba no ta sarasademer. Makamai tia nung lir, senabur külen, ano kenu tulu menar külen, ya koda Kibuba angatetaba otsü ta. Shisa bulu balala nung, interview agütsür, Kibuba mangur, ano mapa balala nung takosa jendia lur, ano metok meri lir. Shisa bulu tiaka nung liadang, Yisu Khrista limai arubaji, temeim, aser tatok agütsütsü, aser yimjung tesenep agütsütsü, timla agütsütsü asoshi aru kadang. Kibuba nai item, tebenja taküm, metok meri ajak tatok agütsür külen, la aser pa mapang tetemsüka nung, jenjangji ngutettsü, tepelaji ngutettsü, tesenepji ngutettsü, tanaben tanela nunga, liba lir nunga shilua raki, takümji Tsüngremi koma mulunger yamaji lir külen, kene kotaker lima nung, onok ajak kendena, ne choir nung tentettsüsa Kibubai moajang, December ita nung, Kibuba nisung ya asütsü saka na extend süjang. Christmas senep ka nung na mezüdoki tentettsüsa, timtem doshi, mebai tokteba, arutsüsa liaka Kibuba, mapangji extend ser külen, kecha senteba miss masütsü, Tsüngrem külema nung mapang peria kitettsüsa, Tsüngremi mapang adjustment ka süjangba no, aser nai mulungra, item shirangba, tashidak, tasüba, aser ano anüng akong ajakji, Kibubai akinang. Taküm Christmas ya, iba Tsüngrem o shirnoki angashir, laba asoshi, teti taküm, maka taküm ajangzüba mapang ka sadakjangdi ta, tenüngsang agüja, temoatsü meshia sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.